Hello, ripengrang, sakantikon namchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 3, 3 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna second-na ra·baenga, jemangan second-ko kal·na ska, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·a, 50 kal·a mo. First-ode 50 kal·a. Second-ode baita kal·ana. Second-ode 01 kal·a mo. 01 kal·a. Anga na·simangna house-ko mijalode second-o baitako on·aming. 1-ko on·a, 0-ko on·a mo. 1-ko on·a, 1, 0. Da·ode na·simangna ending-ode baitako on·achim. Ending-ode 5-ko on·achim, 9-ko on·achim mo. Ian na·simangni unikon house ra·anikon nangrime kal·jok, 01, 10 mo. Jemangan second-ko house ra·a uamangni man·ningen, aro second-oniko, house ending-oniko nambal tarie kal·giparangba, guti tarie kal·giparangba man·ningen mo. Jeba ong·bo, da·alo anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan kal·na ska, kal·na gita man·aigen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·atpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·ode, da·alni second-ni video anga na·simangna house-o skanggipa on·atgen, house-ko. Da·alni house-de da·alni house-ode baitako anga man·ana. Da·alni house-o anga 2-ko man·a ne. 2, 5. 2 aro 5-ko man·a. Ending-ode baitako man·ana. 7, 6. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, uniko house ending tarie kal·ode na·simangna mingchigni guti ong·katgen. Jemangan house ra·nakode na·simang 2 ming 5-ko ra·bo. Ending-de na·simangna 6 ming 7 mo. Da·ode uniko house ending uniko tarie kal·ode mingchigni guti gapgen ne. Skangba na·simang uniko 52, 25 dake kal·bo. 76, 67. 57, 75, 26, 62, 72, 27, 65, 56 mo. Na·simangni no mingchigni guti gapgen. Jemangan house ending uniko tarie kal·a, tarie kal·aibojok. De, da·aloba anga na·simangna pial number-ko on·atna, da·alni pial number-ode second-o jemangan pial number kal·na ska. 55, 66, 77, 22, 88. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simangna 66-ko on·atenga. Ia 55-ko on·atenga mo, jemangan kal·na skachim kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna da·alni bako direct number-ko on·atna mo. Da·alni direct number-ode anga mingsa house two-niko ra·ba mo, 1 house two-niko. 13, 13, 14, 14, 15, 18, 19. Iako ra·bo mo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia 13-ko ultai kal·bo mo. First-oba kal·e ninakode kal·e niaibo. Ia 19-ko kal·e nibo. Jemangan kal·na ska, kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna bon·kame hit number-ko on·atna. Da·alni hit number-ode baitako man·ana. 42, 48, 48, 46, 40, 41. Iako ra·e nibo mo. De, ripengrang, unikode na·simangna ia 42-ko on·atenga. Jemangan ra·na ska, ia 46-ko on·atenga mo. Ra·na skode ra·e niaibo mo. Jemangan na·simang first-o target ong·a. Second-oniko angni on·atgipaoniko na·simang first-o kal·na skoba kal·e nina gita man·aigen. Second-o kal·na skoba kal·na gita man·aigen mo. De, jemangan na·simang second-niko first-o kal·na ska, anga 12 bajirangni somoion upload ka·atgen, jemangan ra·na ska, ra·aibojok mo. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.